Selam dostlar, benim adım İlya, benim ellerimdä eski kaavi silah, rusça ona deerlär praşa, türkçä, gagauzça sapan. Eski vakıtlardan askerlär patladardılar ondan duşmannarına. Sade poliţiya telefon açmayın. Şindi büünü bän dä isteerim savaşmaa, üürenmää, patlatmaa ondan. Şindi bakın, ne benim ellerimdä. Bu sapan, bän onu ördüm kendim, ipliklerdän, incä çatıdan. Bakınız, burayı bän koyêrım parmamı, orta parmamı. Burayı bän koyacam taşı. Bu tarafım da bol. İki parmamlan onu tutacam. Savaşalım patlatmaa. Alêrız bir taşı, te bölä bir orta taş alêrız. Burayı koyêrız. Birkaç türlü varmış nicä patlatmaa bundan. Şindi savaşalım kezlemää te o sarı tafta parçasına. Hazır, başlêêrız mı? Kezledim ilk seredän. Şindi bän alêrım bir taş, koyêrım onu burayı ortasına da savaşêrım, tutêrım onu. İki-üç kerä çevirip patlatêrım te o sarı taftaya. Bir, iki, üç. Kezleyämedim, uçtu bir tarafına. Bän okudum, ani sapandan patladarkana bu taş ölä hızlı uçarmış, nicä tüfektän patron. Pek önemli bir iş, evdä bunu savaşmayın yapmaa, zerä siz varınca kendi kendinizä yaralarsınız. Siz bilersiniz mi, ani Bibliyada var bir pek meraklı istoriya bu sapan için. İlk Samuil kiyadında 17-nci başta yazılı David hem Goliaf için. Goliaf bir büük kaavi askermiş filistimlannardan. A David bir çocukmuş. Da iki armiyanın arasında olmuş cenk. Da David çıkmış cenk etmää, düüşmää Goliaflan. Bir küçük çocuk bir büük kaavi adamlan çeketmiş düüşmää. Da Allah vermiş Davida kuvet, ensesin Goliafı. Te bu sapanın yardımınnan. Neçin bu çocuk enseyäbildi bir büük kaavi askeri? Diil bu sapanın yardımınnan. Diil sade onunnan. Zerä Allah verdi ona kuvet. Allah verdi ona istemäk hem kuvet taaramaa Goliafı. Şindi bizim yaşamamızda, bizim vakıtlarda çok zorluklar var bizdä, hepsimizdä. Kimseydi kaybetmiş işini, kimseydi hasta, kimdäseydi problemalar, sıkıntılar aylä içindä. Kimdäseydi yok para. Kimdäseydi çok para da, onda başı acıyêr, nicä kullanmaa onu dooru. Herbirindä var kendi zorluu. Biz düüşeriz, cenk ederiz bizim Goliaflarlan bizim yaşamamızda. Nasıl onnarı ensemää? Bizä lääzım kuvet. Kendimiz enseyämeyecez onnarı. Lääzım bizä bir sekret, enseyelim deyni zorlukları yaşamamızda. Neredä bulmaa o sekreti? Neredä bulmaa o sapanı, ani o taaramaa zorlukları yaşamamızda? Kendin enseyämeyecän. Kendinä yalnız pek zor olacek, paalı dostum. Bibliya söleer, ani Hristos var yardımcı. O geldi bu er üzünä yardım etmää aaçlara, hastalara, onnara, kimä zor, kim yoruldu kendi günahlarından zeet çekmää. Hristos o işi geldi bu er üzünä, ölmää bizim günahlar için kruçada, da o dirildi. İisus Hristos diri bugünü. Allah bizim yanımızda her gün. Ta geldiynän zorluk, gel ona. Dua et Hristosa, da o yardım edecek. O her zaman yardım eder onnara, kim geler ona. O sever bizi. İisus Hristos sever bizi pek. O bizim kuvedimiz. Diil sapan, diil insannar, diil para, diil kuvet. Allah var bizim kuvedimiz. İisus Hristos bizim kurtarıcımız hem çorbacımız. Hal, dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, yazılın İi Çoban kanalına, koyunuz layk, yazın komentariy. Allah bereketlesin sizi.